Ya, ya, aw le. Ana tawi o. Cheng 5, cheng 10, 15, 20. Na sam tan dan a hoih ziakin cheng 5 kon piak beh lai di. Kipak Pi Williams. Tulai khangnoute kichei dan muning lou mahmah ta kai kha. Felhuai deuh mah om chitchet dia hi aw. Aw le. Na nu a dam zel na maw, kal nawn cha hong kuan nawn in aw. Aw le, kipak. Pi Williams? Ka hi. Hey. Elizabeth na hi maw? Hi, i kimu thei a kipahhuai lua. Clara chih non sam zaw in aw. Pai lun ni, ka in kol lak di. Coffee ka va bawl di aw, deih bik deuh na nei a. Aw ngai kei, kon dawn khin ta. Na in hoih na mai zen e. Ken le hoih ka sa, 1905 kibawl. Kum 50 val tham bang teng ta kei ve. Huai in nunga in lim dia kibawl pen Leo a bawl thak ahi. Aw, hiai kha Leo maw? Leo ahi, hon sihsan ma kum 14 bang kiteng kei ve ua. Captain a, a kaisan lai a ka lim lak uh ahi. A form toh nak kilawm lua hi ung a. Hoih sa sim maw? Pathian in ka etkol zoh di zah thei chian lua in chin tapa khat Clyde chauh hon pia ahi. Huai bang lianpi khang na mu hia? Clyde hi ahi. Hiai kha ka room deih penpen thumna ahi. Ka tut maimai na mun. Bang na hih tangpi a le? Tut hi mai. Hiai lam ah hong pai aw, dining room kon etpih di. Hiai room kha ka deih penpen nihna hi nawn. Hiai mun nuam sa mahmah ka hi. Ken le nuam ka sa. Mei chihna bang om zaw mah. Gen theih di hau mahmah ka hi. Hiai mun kha kipahna mun le khitui luanna mun le hi tho. Hiai khawng ziak le ahi vek mai ka tapa Clyde kianga ka va om sawm. Hiai a kal tou mahmah le haksa ka sa lou ta. Bedroom thum toh bathroom nih ei voi maw, lim ka la zual thei diam? Lau poi lou. Aw, phone hoihte zang ni ve maw? Ken le lei sawmsawm mah hi vengin. Tua pen lah mi houpih theihna di kia zat theih le la. Zat tang nawn lou. Pai thei a? Pai thei e, step nei in sunga i ten le kidam sawt chih dan hi a. Kum 180 dam zou mahmah di dan kei ve. Hiai kha bang dan a Pi Clara? Aw, hiai maw, ka theih gige na dia ka ta ka hi. Haksat hun le beidawt hunte ah hiai ka va et chiah, i Pathian pen bangkim hihtu ahi chih ka phawk kik zel. Ken le hiai dan ka poimoh lou tel. Aw, ka chih maimai hi. Insung vantuamte i vel lai dia huai zoh a man di gen khawm le maw? Aw le. Aw, aw. Chih le, a poimoh teng chu zou ki hi phot dan ei ve. I kimu thei a kipahhuai lua. Zingchiang bang na man le, bangbang hiam hong lak ut lai hi veng aw. Zingchiang coffee dawn kawm din nong hoh ke maw le. Huai chiah i houlim di chu. Dak 10 hi le bang a chi dia? Aw le, poi lou, hi thei inte. Dak 10 in kong hoh di aw. Banah, na room deih penpen thei ut ka hi. Zing chiah kon hilh di. Kong hoh teitei di aw. Hi tham e. Dam zel maw? Jordan maw? Van koih ut maw? Oh. Hiai lam ah aw. Aw le. Van koihna nuai nung lam dan thumna koih in lan kong hon sai na si le te aw. Aw le, kipahhuai e. Oh, Mr. Tony na hi maw? Kei Tony Jordan, Brightwell Pharmaceutical. Mars khai ni kimu maw? Na hoih zel na maw? Hi, hoih zel. Na laibu suak thak pen a damdawi Predizim lam lunglut mahmah na hi dan ka na mu a. Tua box khat hong koih kei ve. Hoih lou tel, kipahhuai lua. Van koihna room sunga lut lechin, na mu pah di, dan thumna, a sin dum di. Tua a poimoh chu hiai na suai kaih di hi mai, hiai kaih lechin. Hon pe na ka hi chih a chetna di, a dang na deih be zenzen le, hon theisak lechin, hon puak nawn di ka hi. Kipahhuai lua, ka na zang pah di. Aw le, hoih lua, kimu nawn ni maw? Aw le. Na article gelh te a nen tou zel di hi veng. Ka sanggamnu hihkhelh dan a gen gige, na gingta himhim hia? Ka pasal in a huchih leh chu kei leng ka heh di. Tulai ka kina nawn khol kei vai ven. Kum 31 a hawm pek i te nu in zaw kinak lou hoih pen hi. Huai chet chu, hi ka sa thei kei. Pastor mai a kichiam khit nung chu a sum teng leng na ngah hi chet mai. Kei hi leng chu ka pe di. Pilvang petmah in Elizabeth, na innsung uah kidoupi thumna hong kipat ut na hih kei nga leh. Ut het kei mah inge. Kidek zoh lou hun om zel ei voi Mandy. Hichibang mihing nuai kitalut haksa lou tel. Ka nu'n hon gen sek khat hon gen zual leng. Midangte khek theihna dia ei i thunuai lut poimoh ahi chi ei ve. Nupi hih haksa mahmah e. Na gen dik lua. Veronica, Tony Jordan hi. Zalam a Mr. Ban kong muh lai a i kihou zuan lai pen kha. Hi, hi. Tukal huai lam hong hoh sawm nawn ing a. Restaurant soi deuh khong, nang a kong muh theih om diam? Na man hun hun in ka ta zak thak leh maw. Bye. Tuzing nong hoh theih a a kipahhuai lua. Coffee leng min pah ta in te aw. Van kizuak dangte man ka kan kol nung a, nang in man dia kei hisap hiai dan ei ve. Bangchi na sa le? Na pasal in bang na lam ahi a sep? Huai lam kikum hi kei na a. Brightwell Pharmaceuticals te damdawi zuak ahi. Biakin koi a ka kai un a chi? A changchang a Riverdale Community a kai zel. Pathian thei kichi sam chi aw. Ha, kichi sam mah inge. Pathian thu toh na in man kisai kha hiai. Ta chu nei ta maw? Pi Clara, ka pasal Tony toh kum 16 ka kiteng ta uh. Tanu khat Daniel kum 10 hita ka nei ua. Pop music, ice cream, khau kitawm chihte a lunglut mahmah. A hoih mahmah e non gen chiang a, a chih leh a changchang in ka kikhawm na chi a. Na pastor un a changchang kia thu a gen ziak in te maw? Pi Clara, na in hoihtak in zuak thei leng chi ka hi. Huai dia hong hoh kei ve. Ka ginna toh kisai gen ni chi leng, mi tampite dan in Pathian ka gingta. Kei a dia poimoh lou tel ahi. A hoih e, coffee ka va la di. Thumna hinkhua bangchin na zang, chin hon dong ta leng, bangchin non dong dia. A khing maw, a sa? Sa chu ka chi ngam kei peuhmah dia, chih bel. En leh midangte dan a na kihau lua. Hun teng nasepna bei zel. Kuan khe den. Hilele kha mi thou in ka kikoih thouthou di. A sa chu ka hi tuan kei na a, ka khing tuan kei. Dawn theih ta e. Chini leh bawngnawi om na deih hia? Mai khong ngai khemkhem kei. Pi Clara, nang coffee lum pilpil a dawn zel maw? Kei a sa peuhmah lel e. Elizabeth, mi in coffee a sa hiam, a khing hiam a dawn zel uh ei ve. Kuaman a lum pelpul a deih louh. Pathian na tawm in le. Na gen nop ka man chet. Hilele ba, ka mimal hinkhua non hichi gen pia oi. A ziak maw, tua na dinmun a kei le ding ngei. Ka theihlouh ziak a ka thuak khak thilte nang non thuak tou zel di. Hon laupih lua ka hi. A man na bei ei voi. In man dia na gelhte, hoih ka sa vek, coffee sa hithit kon va lak di aw.